Enna den tau pekutanan Toraya, parallu diissanan kumua iatu nene'na Toraya mengkalodo mai langi'. Nah, bunga'na, Puang Matua male ullando lalanni bulan rokko liku, nasule ma'ponno sepu'na malempang karappi'na, natoi tama sawang sibarrung po'poran, disanga sawang sibarrung, natassu lammai tu nene'na torro tolino, disanga Datu Laukku. Tassu duka lammai tu nene'na patuan, susinna nene'na tedong, disanga Manturino. Namintu patuan senga. Niatu aunna bulan lammai sawang sibarrung, diambo rokko sumalunna lombok sialangngan mentanetena natuo ma'rupa-rupa riu. Nah, iate Datu Laukku do langi', sibali Bongga Langi'na, na kiana kiampo do langi' annan papa'na. Iato papa' ma'pennannan ba'tu generasi ke anam disanga Pong Bura Langi'. Pong Bura Langi' mengkalodo mai langi' unnolai eran di langi', narampo lo' Bamba Puang, lo' Rura. Iate lo' Bamba Puang battuananna halaman Tuhan. Mengkalo lo' tu Pong Bura Langi' sola bainena, nadadianni tu Mula Tau. Mula Tau ndadian Londong di Rura na Londong di Langi'. Ya. Iate Londong di Rura, kasera de anakna, apa muane na lima baine. Apa belanna tae' natandai ilinda napasibalianni tu anakna, iami napasibali tu anakna. Dadi natengkaimo tu aluk sanda pitunna. Pemali ke sibali ba'tu sipobaine tu to masiunu, apa napasibali tu anakna. Naurungan sementara ma'pesta lo' Rura, lamma' tu padang di Rura. Sabu nasang tau lo' Rura, belanna tengkai kalo aluk sanda pitunna. Labu' tu Londong di Rura sola bainena Sa'pa di Galeto, meato me anak-anakna, iamanna mito siunu'na tumbati, iamotu disanga Londong di Langi'. Londong di Langi' mbati lo' Rura. Iatonna mbati'mo Londong di Langi' lo' Rura, rampo dukami tau-tau yong mai tasik, ba'tu yong mai Enrekang. Enrekang, enre' battuananna kendek. Naik ke darat, naisanga Enrekang. Iate tau iate male langngan Bamba Puang. Nasirampian do Bamba Puang. Sirampian bati'na. Jadi lo'mo Bamba Puang, pitung papa' tau lo', nanai sirampian to yong mai tasik, nasanga lan sejarah nako to yong mai Tiongkok. Nasirampian te bati'na to do mai langi'. Nasirau lo' Rura. Pitu generasi lo' Rura, nabutu 40 arruanna, 40 kelompok manusia. Iate misa kelompok yo mito 42, iamotu Tangdilino. Iatu Tangdilino, sae do Marinding pabendan Banua Puan. Iate Banua Puan digaraga lan Buntu Sinaji. Nadilentenanni lan mai Buntu Sinaji, nai pabendan do Marinding, Sarimbano Marinding. Na do Marinding, na nai kianak tonna sibali Boen Manik, na dadi tu anakna karua. Iate anakna karua, ma'pempisanna Pabane, male ma'lalan di Sarira. Bobong Langi' male rokko bagian matampu'. Tarru' rokko Bongga Karadeng bati'na. Iate Lanna male tama Lebane, nambati' lan. Iate Parange male langngan Buntao', mbati' do. Iate Pata'ba male rokko Sumalu, tarru' Pantilang, mbati' diong. Iatu Boe male sau' Duri. Iatu Pamemangan male sau' Bangkele, apa iatonna ma'seminar pariwisata tu to Mengkendek, nakua mimpokadai lan makalana, nakua, tangia Pamemangan tu torro Mengkendek, disanga ia Bangkudu Ma'dandan, ia torro do tongkonan do Marinding. Iate tongkonanna Tangdilino' do Marinding, nakua Doktor van der Veen tonna paden penyelidikan inde mai, nakua iamo misa' tongkonan bunga'na inde Tondok Toraya. Tu tongkonan do Marinding. Tongkonanna Tangdilino'. Iate tongkonan iate, tae'pa ia alangna. Tongkonan mendadipa ia tongkonanna tallu lolona. Apa saba'na nikua tongkonanna tallu lolona? Belanna iatu banua tottu iato, tae'pa alangna, tae'pa lantang tedongna, tae'pa lantang manukna, na senga'-senga'na. Jadi, do banua nanai torro tau, do banua lan palipu dipannianni tu pare, sia dua, sia bite, apa sia mintu' assele tananan, diong sulluk banua nanai tedong, diong sulluk tando nanai bai, dio lu barira nanai manuk. Dadi, mintu' te tallu lolona, melolo tau, melolo patuan, melolo tananan, do nasang banua. Undi mira ia, namane sa'dingi tau kumua, tae'na melo ke sibaki' pare do lu banua malapa apa mintu', mane digaragai tu alang. Digaragai tu alang. Narasa dukamo kumua, ianna diong sulluk tedong ma'bau tainna, masakiki' nakanna, iamoto nipatorro senga'mo lantang tedong. Susi duka bai to digaragammo lantang bai. Naigaraga lantang bai, ia dinai ma'lambu', jadi iatu ongkanna dibuangan bai tama napesserang, soyokna dipatama, na dipangangkurang pare menjadi pupuk. Nah, manuk digaragan dukamo lantang manuk. Nah, ia pole' te alang, ia, dipasitingo banua. Iatu banua to dolo, banua ada', mennulu lu mai selatan, rekke utara. Apa saba'na napopennulu rekkei Toraya tu lu banuanna? Belanna napatongan kumua, iatu nene' Toraya tu bunga'na mbai te banua, susinna banua dilonga, lu lo' mai selatan, male rekke utara, berkembang biak, ke utara, ke timur, ke barat. Ya, ma'penduanna dipatingo rekke tu banua, belanna napatongan Toraya kumua, iatu Puang Matua, iamo to tumampana, natorro da ulunna langi'. Dikua bangri da ulunna langi', da. Tapi tonganna maksudna nakua do langi', do tangngana langi'. Susi to Sarani nakua Tuhan ada di surga, di atas surga. Di mana persisnya itu surga, kita tidak tahu. Susi dukamo to, to dolo, nakua do tangngana langi'. Puang Matua do tangngana langi', to kaubanan do masuanggana to palulungan, tontong ditingara tuka' dimanta lulangan, dipenombai. Apa ko nakua da ulunna langi', doraka, daraka, apa dikua da ulunna langi', iamoto nipatingo rekke banua. Jadi belanna dipatongan Puang Matua da ulunna langi', iamoto na ianna den menomba lako Puang Matua, paden persembahan, musti da tingo banua, dinai pogau'i tu sara', dinai mantunu bairaka, mantunu tedongraka, mantunu manuk, da utara. Saba' ianna lan matampu', bomboi dipenombai, arwah.